Nau mi soim haus lotu long Rollright Village, Great Rollright Village. Yu lukim matmat, planti pulap na haus lotu, sori, graun i no isi long wokabaut, em gat planti ples bilong matmat na graun em olgeta kain. Yu lukim dispela haus lotu, mi no save long hamaspela years i gat, tasol I think em isi gat 600 or 800 years dispela. Yeah, em old tru, old tru. Yu ken harim ol liklik skul mangi, ol Church of England, ol save ranim skul. Mi no inap soim dispela, bikos ol i gat bikpela kros long dispela. Yu lukim, em antap, antap tru wanpela mangi, liklik mangi glasim mi. O, sori, dispela piksa i no gutpela tumas, em, em hat long wokabaut na soim foto, tasol lukim antap, antap. Yeah. O. Ol dispela ston soim matmat. Bai mi soim dispela. Olsem, William Buchan, mi no save long year 18 something. I no klia tumas. Na hia mi go raun long ausait. Yes, dispela diwai em dak hia, em bilong wokim bow and arrow bipo, ol putim long matmat, bilong wanem, ol i no inap larim kau kam insait. Na sapos kau kaikai dispela lif, em bai indai, em nogut bilong kau. Wanpela flawa, olsem ros. Lukim, nais. Nau, I think yumi go insait. Yes, nau yumi go insait long dispela haus lotu. Lukim. Ol kolim dispela stail, ol kolim Norman. Lukim, gat sampela fes i stap antap. Nau, ples bilong ofa, lusim ofa. Yeah. Nau. Planti ples bilong sindaun. Ples bilong minista. Givim toktok o sermon. Naispela flawa, wokim. Putim. Yu lukim hia. Em nais tru. Luk. Nau, bai mi soim sampela moa. Antap, luk. Dispela. Old, old tru. O, wanpela step. Ples bilong kwaia. Ples bilong minista, hia. Na ples bilong komunion. Na dispela em ston bilong matmat. Na yu lukim, em dispela em minista bilong Katolik. Lukim, em holim kap bilong komunion. Na antap long het i no gat hetgras. Em soim dispela, na hia em long rait long Latin. Dispela ol kolim brass, monumental brass. I no brass tasol, em kopa wantaim tin. Ples bilong kwaia gen. Na bai mi lukim dispela stair. Nogut mi pundaun. Em tasol, o organ bilong musik.